Ka tjiṟirpi maṉkurarira mungawinki mulapa angel pitjangu kuḻpi panya palulakutu, ka manta panya puḻkaṟa uringu. Ka angel paluṟu apu panya uṉṯuṟa waṉaṉu kuḻpi tjaanguṟu. Kaya warmaḻa panya maṉkurpa puḻkaṟa nguḻuringkula punkaṟa ilunytja puṟunypa ngaringi. Munuya ngula wankaringkula nguḻu pakaṟa wirtjapakaṉu. Palu kuḻpi panya uḻṯu ngaṟangi, panya Jesunya wankaringkula pakaṉu. Kaya mungawinki pitjangu minyma maṉkurpa Jerusalemalanguṟu, minyma kutju ini Mary Magdalene-anya, munu paluṟu pitjala nyangu kuḻpi panya tjaa aḻa ngaṟanyangka, munu tjarpara puḻkaṟa urulyaraṉu Jesunya wiya ngaṟanyangka nyakula. Munu palulanguṟu mapalku wirtjapakaṉu maḻaku Jerusalemalakutu Jesuku nintintja tjuṯangka wangkanytjikitja paluṟu nyakunytjatjanungku. Munu paluṟu ankula nguṟurpa nyangu Peternya Johnnga pulanya munu watjaṉu pulala, "Mayatjanya kutitjuṟa katingu, kaṉa puṯu kulini yaaltjingkaya katira tjunu palunya." Ka Peternya Johnnga pula kuliṟa wirtjapakaṉu kuḻpikutu nyakunytjikitja, munu pula nyangu kuḻpi uḻṯu ngaṟanyangka. Palulanguṟu pula maḻaku anu Jerusalemalakutu tjituṟu-tjituṟu puḻka. Ka Mary-nya maḻaku anu kuḻpikutu piṟuku nyakunytjikitja. Paluṟu panya puḻkaṟa tjituṟu-tjituṟurira ulangi munu palulanguṟu wirkaṟa nyangu angel kutjara nyinanyangka. Ka pula tjapinu palunya, "Minyma, nyaakun ulanyi?" Ka Mary-lu watjaṉu, "Ngayuku Mayatja Jesunyaya kutitjuṟa katingu." Ka palulanguṟu Jesunya utiringkula Mary-la tjaḻpangka ngaṟala wangkangu palula. Ka Mary-lu kuliningi wati kaana kanyilpaingku wangkanyangka-palku, munu ulara watjaṉu, "Wati, ngana tjinguṟu nyuntu ma-katingu palunya, wangkaṉi ngayula, yaaltjingkan ngaritjunu?" Ka Jesulu watjaṉu, "Mary." Ka Mary-lu kulinu Jesunya munu maḻakukutuṟa nyakula watjaṉu, "Mayatja!" Ka Jesulu watjaṉu palula, "Ankula wangka ngayuku nintintja tjuṯangka, panya ngayulu wankaringkunytja. Ngayulu kuwari ananyi Mamalakutu panya ilkaṟikutu." Ka Mary-nya puḻkaṟa pukuḻaringu munu wirtjapakaṟa nintintja tjuṯangka wangkangu, "Jesunya wankaringu, paluṟu kuwari ngayula wangkanyi."